Jej maroñ kobatok ioḷap, please. Good morning ñan aolep. Ñe elōkḷọk Baibōḷ aṃ ñan Aiseia 31 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, kōjro naaj wōnṃaanḷọk im roñ Messiah. Ro rej etal ñan Ijipt ren jipañ er, renaaj jerata. Rej kōjatdikdik kōn jarin tariṇae eo eḷap an kajoor an Ijipt, ọọj ko im chariot ko im ri tariṇae ro. Ak rejjab kōjatdikdik kōn Irooj, Anij eo ekwōjarjar an Israel, im ejjab kajjitōk bwe en jipañ er. Ejeḷā ta eo ej kōṃṃane, ej jilkinḷọk jorrāān, ej kwaḷọk bwe enaaj kaje armej ro renana im barāinwōt ro rej kōjparok er. Innām ej kōṃṃan āinwōt. Ri Ijipt rejjab ọọj ko aer rej kanniōk wōt, im rejjab jetōb. Eḷaññe Irooj ej kōṃṃakūt, aelōñ eo ekajoor enaaj rup im jidikdik. Im aelōñ eo eṃōjṇọ ej bōk jipañ jāne, enaaj buñ. Aolep er renaaj jepḷaak. Irooj ear ba ñan eō, meñe elōñ jabōt ro renaaj laṃōj, ak reban kalōḷñọñ juon ḷaioon bwe en ko jān menninmour ko raar ṃane. Ejja ilo iien in wōt, ejjeḷọk men en emaroñ in dāpij eō, ña Irooj ekajoor bōtata, jān aō kar kōjparok Toḷ Zaion, āinwōt an juon bao pād epaake el eo elen, bwe en kōjparok koon ko nejin. Āindein ña, Irooj ekajoor bōtata, inaaj kōjparok Jerusalem im tariṇae ri kōjdat ro an. Anij ej ba, armej in Israel, koṃ ar jerọwiwi ñan eō im juṃaik eō. Ak kiiō koṃij jepḷaaktok ñan ippa. Iien eo ej itok wōt ñe koṃ otemjej naaj joḷọk ekjab ko rekajjōjō koṃ ar kōṃṃani jān silver im gold. Asiria enaaj jepḷaak ilo tariṇae, bōtaab ejāmin kajoor an armej. Ri Asiria renaaj ko jān tariṇae, im likao ro aer renaaj erom ri kaṃakoko. Kiiñ ḷapḷap eo aer enaaj lōḷñọñ im ko, im ri tōltōl, bōḷāāk ko aer kōn aer, Irooj eo an armej rej kabuñ ñan e ilo Jerusalem, im kijeek eo an ej bwil ijo ej tile men in katok ko, ej ba āindein. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Kaṃṃoolol Anij ijo kwōj pād ie. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok Anij, koṃṃool. Koṃṃool Anij kōnke kwaar pād ippem Anij ilo juon boñōn eo kōm ar kiki Anij āinwōt juon ri-mej Irooj im kwaar tōl kōm Irooj. Kiiō kōm pād ilo juon raan eo aiboojoj Anij ej jinoin juon, eñin kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij im kautiej eok. Itok iṃaan mejaṃ Anij im kautiej eok. Kōmij itok Anij kōnke kōmij armej ro Anij im kwaar kōjenolọk er Anij ibwiljin ro jeim im jatim Anij, kōnke kōm itōn kabuñ ñan eok im kwaḷọk ke kwōj juon Anij eo eḷap, juon Anij eo emaroñ kōṃṃan men ko emaroñ in kōṃṃani Anij ñan armej ro Anij. Anij kōmij lewōj kōm Anij im kautiej eok Anij im kakōttāik kōm Anij. Āinwōt ke kōm armej Anij, elōñ iien kōmij likjab Anij ilo mour in Anij im kōmij kajjitōk bwe kwōn jouj im jilkintok Jetōb Kwōjarjar bwe en kamaroñ kōm im tōl kōm Anij ilo rainin Anij. Ña ij jar Irooj bwe family kein am Anij ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe ren itok im kabuñ ñan eok ilo raan kein āliktata Irooj. Koṃṃool kōn rein karejaram Irooj. Koṃṃool kōn ajri rein nejim Irooj. Koṃṃool kōn ajri rein jibwim Irooj. Ña ij jar Irooj bwe kwōnaaj tōl kōm ilo rainin Anij, kwōnaaj kōttoḷọk aolep men ko Anij ejjab jān kwe ilo mour in Irooj. Ña ij jar Irooj bwe kwōnaaj kọkkure aolep plan ko an tepiḷ ilo rainin Anij im kwōnaaj pād ippem Irooj. Anij kōṃṃan bwe kōmin kalimjek wōt debwāāl eo Irooj im jeḷā ta eo kōmin kōṃṃane ñan kwe Anij kōnke kwōj juon Anij eo ej Anij bōtata, Anij eo ekajoor jān anij otemjej, Anij eo ear kōṃanṃan laḷ Anij. Jar im kōmij kajjitōk bwe kwōn tōl kōm ilo rainin Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe kōm maroñ in lo aḷ eo ioom Irooj Jisōs im lo aolep men in kōṃanṃan otemjej kwaar kōṃanṃani Anij. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein Anij im kwōj kōjeraaṃṃan kōm Anij jān iien ñan iien Irooj. Koṃṃool, koṃṃool Anij, ña ij jar Irooj im ij kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs bwe kwōn pād ippem Anij im letok ñan kōm mālōtlōt eo aṃ Anij kwaar letok ioon Solomon Irooj. Koṃṃool kōn ri kaki rein jinem im jemem Irooj. Koṃṃool kōn eklejia in kwaar letok ioer bwe ren jerbale Irooj Jisōs. Ro Irooj im rej jañin itok ñan lọmọọr Irooj. Ña ij jar Irooj im lewōj ḷein an Doctor Morako kab Pastor Colleen Anij. Anij ilo aerro naaj rijjilōk ilo jibboñōn rainin Anij, kwōnaaj leḷọk ñan erro kajoor ilo ānbwinnierro Irooj. Kwōnaaj bōkḷọk ṃōk jān erro Irooj. Kwōn erro en anjọ ioon jabdewōt ta ko Anij im tepiḷ ear plan e ilo rainin Anij. Koṃṃool, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Anij ilo ioon Doctor Marocco kab Pastor Colleen. Lewōj president in aṃ im ej tōl eklejia kein an King Worldwide Anij. Koṃṃool kōn Pastor Charles Irooj. Koṃṃool kōn Pastor Shannon Irooj. Lewōj ajri rein nejierro Anij. Lewōj aolepen jerbal kein erro ej kōṃṃani ilowaan iiō in Anij. Ña ij jar Anij bwe kwōnaaj tōl erro. Kwōnaaj pād ippāerro ilo jabdewōt aikuj kein aerro, ilo kapijuknen in aerro Irooj, ilo church Irooj. Kwōnaaj kōṃṃan bwe erro en jet ro Irooj im armej rein ej kalimjeke er Irooj ilo men in oktak ko erro ej kōṃṃani Anij. Anij, ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane Anij ioon family in an Pastor Charles Irooj im Pastor Shannon Irooj. Lewōj rūkaki rein jemem Irooj im rej tōl eklejia kein an ri-Ṃajeḷ Irooj. Koṃṃool kōn Pastor Tajen Irooj im Pastor Peter Irooj. Anij, ña ij jar kōn tōl eo aṃ Anij ilo rainin Anij. Anij, letok ñan erro kajoor ilo ānbwinnierro Irooj. Letok ñan erro tōl Irooj ilo aerro kōṃṃane jerbal in kwaar letok aeraerro Anij. Anij, ña ij jar Irooj kōn jabdewōt ta ko Anij im tepiḷ ej plan e Anij ilo ioerro Anij. Anij, ña ij jar bwe kwōn kọkkure aolepen plan kein Irooj im renana Anij im ri-kōjdat eo ej kōṃṃani Anij. Anij, lewōj ajri rein nejierro kab jibwierro Anij. Anij, ña ij jar Anij bwe ajri rein im aolepen rein nukwierro ilo family kein aerro ilo both side Anij im ḷōḷḷap in jemerro im leḷḷap in jinerro Anij. Ña ij jar Irooj bwe renaaj juon wōt page ippāerro Anij. Anij, ña ij jar kōn aolepen jerbal kein aerro ilo iiō in Anij. Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren tōprak Anij im ren dedeḷọk Anij. Aolep ta ko Irooj im kwōj letok ilo ioerro Anij, ña ij jar im kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs bwe kwōn kōjeraaṃṃani. Lewōj aolep ri-tōl ro Anij im rej pād ilo jikin jerbal Irooj bwe kwōnaaj tōl er im kōttoḷọk aolepen ta ko Anij im tepiḷ ar plan Irooj. Kōttoḷọk kapo Irooj ilo aer pād ilo jikin jerbal Irooj. Kōṃṃan bwe renaaj juon Irooj, jet ro im kwaar kōjenolọk. Ña ij jar Irooj, lewōj ajri ro nejiṃ ilo jikin jikuuḷ Anij bwe kwōn kōjparok er. Tōl er Irooj, leḷọk ñan er kōttōpar ko rej kōṇaan Anij ñan kadedeḷọk jikuuḷ kein aer Irooj. Ña ij jar Irooj im lewōj rainin bar juon alen Irooj. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah, hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs, nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Ilo an naaj wōnṃaanḷọk im jar kōn ṃadṃōd in. Amen. Ilo ad kajitḷọk peid ñan eañ kab rak, jar bwe Anij en kōjepḷaaktok armej ro an King. Jar bwe Anij en bōktok er. Kōṃṃan bwe ren ṃōk kōn ta kein im rej kōṃṃani. Hallelujah. Ilo Aiseia 43:5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Hallelujah. Minister Luke enaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn ṃadṃōd in. Nōbar etaṃ Jisōs. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Jisōs. Koṃṃool kōn jibboñ in kōmij itok, kōmij jar kōrḷọkwōj ṃadṃōd in Irooj Jisōs eḷap ilo jukjuk im pād in. Kōmij jar im tōmak kōn an armej, soul an armej bwe Irooj Jisōs kwe eo kwōj bōktok armej ñan lọmọọr. Im jibboñōn rainin kōmij jar ilo am errā ippān doon im tōmak kōn jukjuk im pād in Irooj Jisōs. Ilo am jar im tōmak kōn north. Come on, kajitḷọk peiṃ ñan north. Jouj im jar im claim e north Irooj Jisōs. Ilo etaṃ ña ij jar im ij claim e north bwe Irooj Jisōs kwōnaaj kōrḷọk armej rein im rej lokjak ilo mour, rein im rej go through stronghold kein Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn breakthrough bwe Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Jisōs, kōnono būrueir. O Irooj Jisōs, rein im rej kōṃṃani crime kein, jorrāān kein Irooj ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo north. Ña ij jar im claim e north ilo etaṃ Jisōs. Kwōnaaj kōrḷọk north, kwōnaaj kōṃṃan bwe north Enid enaaj belong to KC. O Irooj koṃṃool, kajitḷọk peiṃ ñan south. Irooj ij jar im ij lewōj south Enid. Kōmij jar ilo jibboñōn rainin im claim e. O Irooj Jisōs, armej rein ilo south, ña ij jar kōn youth rein, ña ij jar kōn young adult rein, rein im rej pālele waan, rein im rej jañin jeḷā eok ilo mour kein aer. Irooj Jisōs, ña ij jar im ij claim e ilo etaṃ bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj, rūtto rein, jiroñ im likao rein, Irooj Jisōs. O kōmij jar im kōmij claim e north, kōṃṃan bwe north, Irooj Jisōs, enaaj belong to KC. Kōmij jar im kōmij intercede kōn armej rein bwe soul an armej enaaj itok. Jisōs, kwe eo kwōj bōktok lọmọọr. Kōmij jar im kōmij kūr ilo etaṃ Jisōs, kōṃṃan bwe ta kein rej lokjak kaki ilo mour. Irooj ij jar bwe kwōnaaj kōrḷọk er, kōrḷọk er, kōrḷọk ri-Ṃajeḷ rein, kōrḷọk ri-kilmeej rein, ri-Mejiko rein im kajjojo entity group kein. Irooj ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo south, east. Irooj Jisōs, kōmij jar im kajitḷọk peim ñan east im claim e east, Irooj Jisōs. Kwōnaaj bōktok an armej jān east. Ña ij jar bwe Irooj ta kein im rej go through stronghold, Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe Irooj kwōnaaj kōrḷọk er, kōrḷọk er, Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe ta kein rej imminene kaki. Irooj ij jar bwe kwōn bōkḷọk jān er, Irooj Jisōs. O eḷaññe rej ṃad kōn dānnin kadek im tobacco im uno kein rekajoor, Irooj ij jar bwe kwōnaaj kōmeọuki ilo aer bōki, Irooj Jisōs, ilo aer ikkure gamble, Irooj. Ña ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jisōs, kwōj Kiiñ im kwōj Irooj, kwōj Irooj, kwōj Anij eo ej kōṃṃan oktak. Kwe eo kwōj kōṃṃan oktak ilo būruōm. Im jibboñōn in rainin ña ij jar bwe eḷaññe kwaar kōjerbal kōm, kwōnaaj barāinwōt bōktok armej rein ilo East, Irooj Jisōs, im kōjerbal er ilo jerbal in aṃ ilo eklejia in. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. West Enid, Irooj Jisōs, ña ij jar im ij claimi West ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Kōrōḷọk West, kōṃṃan bwe West enaaj belong to KC, Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij intercede kōn armej rein ilo West, rein im rej jebwābwe ilo mour. Irooj Jisōs, kōnono būrueir. Irooj Jisōs, bōktok er ñan lọmọọr. O kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Im ta in ej pojak in bōk jikin ilo West, Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij kōrōḷọkwōj Enid, kōṃṃan bwe Enid, Irooj Jisōs, enaaj belong to KC. Koṃṃool, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ilo eklejia in eñin ej tōmak an rikaki rein jined im jemād bwe jen itok iṃaan mejān. Jen kōtḷọk, jen kōṃṃan bwe jen eñjake an Jetōb Kwōjarjar iṃwe kōj. Amen. Ilo Jerbal 2 im 1 ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap, buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko eurur, ej wōtlọk im jok ioer kajjojo. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Hallelujah. Kōrā in rikaki Melissa, wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Jar ijo kwōj pād ie. Jen jar. Irooj, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok, kōmij itok Irooj im kōrōḷọkwōj eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo kajjojo iien kabuñ kein am. Kōmij itok im lewōj iien prayer meeting kein kajjojo ilo kajjojo jibboñ otemjeḷọk. O Irooj Jisōs, eñin men eo kōmij kōṇaan iien otemjej, kōṃṃan bwe ilo am itok kōmin itok kōn būruon empty, kōmin itok kōn būruon kwōle. Kōṃṃan bwe kōmin jab itok kōn imminene ko am, kōmin itok bwe kōmin maroñ in receive Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Ilo am itok bwe kwōn itok im teiñ kōm im kobrak kōm kōn aṃ kajoor. Eñin men eo kōmij kōṃṃane iien otemjej bwe kōmin jar kōn Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn eṃṃakūt ilo kajjojo iien kabuñ kein. Ña ij lewōj iien service kein ilo kajjojo wiik, Irooj Jisōs. Ilo am itok ilo kajjojo Wōnje otemjeḷọk, ña ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn eṃṃakūt būruon baaṃle kein ilo aer kobatok ilo kajjojo Wōnje otemjeḷọk. O Irooj Jisōs, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj jino aṃ kōṃṃan bwe kwōn iṃwe er im kōṃṃan bwe ren jino aer eñjake eok kōn Jetōb in, Irooj Jisōs, im rej jañin eñjake. Ña ij lewōj raan in service kein an kōrā ilo kajjojo Taije otemjeḷọk, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar ilo am itok ilo kajjojo Taije otemjej, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj eṃṃakūt būruon aolep kōrā rein ilo am kōṃṃane iien kabuñ kein. Kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Lewōj iien service kein an youth ilo kajjojo Bōḷaide otemjej, Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar eñin ej generation eo, Irooj Jisōs, im kōmij deal ilo būrueer. Kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj eṃṃakūt, kwōnaaj kōṃṃan bwe er, Jetōb Kwōjarjar, ren eñjake eok ilo kajjojo Taije otemjej. O Jetōb Kwōjarjar, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj iien service kein an eṃṃaan, Irooj Jisōs, ilo kajjojo Jādede otemjej ilo jibboñ. Barāinwōt young adult, Irooj Jisōs, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn eṃṃakūt, kwaḷọk aṃ aiboojoj, Irooj Jisōs. O kōmij jar im kaṃṃoolol eok Jetōb Kwōjarjar. Lewōj Sunday ilo jibboñ im jota, Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe ilo am itok ilo kajjojo Sunday otemjej, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj jino aṃ uñūr kōm. Lewōj baaṃle kein ilo aer itok ilo kajjojo Sunday otemjej. Kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj jino aṃ uñūr būrueer. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah, hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. Hallelujah. Jen kotak finance eo an Maui im Texas, Irving, 3.5 million ilo kajjojo allōñ. Barāinwōt Springdale, Arkansas, im epaiji 30,000 ilo kajjojo allōñ. Im jen include finance eo an Enid in 20,000 ilo kajjojo wiik. Jar kōn finance eo aṃ. Jar bwe Anij en letok ñan eok jeḷāḷọkjeṇ, mālōtlōt, kōjro bwe kōjro en jeḷā manage finance ko arro. Hallelujah. Ilo Matu 6 im 11, ej ba, letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16 im 4, im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej ilo kajjojo raan, armej ro ren diwōj jān eṃ nuknuk ko im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in, imaroñ in mālejjoñe er im lale eḷaññe renaaj ḷoor naan in jiroñ ko aō. Amen. Pastor Pete, kwōmaroñ wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. Hallelujah. Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñ in rainin. Koṃṃool kōn armej rein aṃ Irooj Jisōs. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kōm ri jeraaṃṃan. Kwaar kōjeraaṃṃan. Kwōj ba ilo Genesis bwe kōmin timọọn im wōrḷọk. Irooj Jisōs, kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Koṃṃool, koṃṃool. Ij jar im lewōj finance kein an kajjojo family Irooj Jisōs, kab financial breakthrough en bōk jikin Irooj Jisōs ilo kajjojo family. Letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ, letok ñan kōm mālōtlōt, bwe kōm armej ro kōm jeḷā kōjparok Irooj Jisōs im tiljek kōn ta ko kwōj letok ñan kōm. Kwōj ba bwe kōmin tiljek kōn reddik, maroñ in trust e kōm kōn men ko reḷapḷọk Irooj Jisōs. Kōmij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, jipañ kōm. Kōṃṃan bwe kōmin jeḷā ta ko rej ṃoktata bwe ren ṃoktata ñan family ko am Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe aolep aikuj ko am ren dedeḷọk ṃokta jān kōṇaan ko am Irooj Jisōs. Kōmij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. Kōmij jar bwe kwōn letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ ñan stewardship e jeraaṃṃan kein me kwōj letok ñan kōm Irooj Jisōs. Meñe enaaj jet amount ko reddik, ak kōṃṃan bwe kōmin tiljek kaki Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Letok ñan kōm, kake ñan kōm bwe en maroñ in bwe ñan kōm, bwe kōmin maroñ in leḷọk ñan jerbal eo aṃ Irooj Jisōs, bwe en maroñ in depakpakḷọk jerbal im kingdom eo aṃ. Kōmij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, kōmij kotak aolep kajjojo expenses kein an kajjojo extension kein. Kōmij jar kōn 3.5 million ilo ṃōn jar in eḷap ilo Maui Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe aolep businessman im businesswoman ko, ak business ko kajjojo ilo peḷaakin King's Irooj Jisōs, renaaj prosper Irooj Jisōs. O Irooj Jisōs, kōmij jar kōn 30,000 ilo FIC Irooj Jisōs bwe en deḷọñtok ilo kajjojo allōñ. Bwe en maroñ in bwe ñan aer ijjilōkḷọk armej rein me rej aikuj in diwōjḷọk ñan field in Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn 30,000 Irooj Jisōs ilo Texas. Kōmij jar kōn 20,000 ilo Springdale, Arkansas. Kōmij jar kōn 20,000 ilo Enid ilo kajjojo wiik. Irooj, ejjeḷọk men en kōm maroñe, kwe wōt kwōmaroñe. Im kōmij tōmak eok bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe aolep, kwōj ba bwe kōmin tōmak Irooj Jisōs im kōmij tōmak kōn amount kein. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ilo ad tōn kajutakḷọk peid ñan vision in. Amen. Aolep ren ba 1, 12, 120, 530. Hallelujah. Ilo ad tōmak, jenaaj tōmak bwe ilo iiō in, ilo Anij fulfill vision in, jenaaj tōmak bwe Anij enaaj kōjeraaṃṃan ḷọk kōj kajjojo. Amen. Ilo Jabōn Kōnnaan 29 im 18, eḷaññe ejjeḷọk naan in katakin jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Aṃ kōrā in rikaki ḷọk, wōnṃaanḷọk im jar kōn vision in. Hallelujah, Jisōs. Koṃṃool, Jisōs. Jenaaj jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Irooj Anij ilo jibboñōn rainin. Irooj Jisōs, ij lewōj vision kein ruo im kwaar likūt ilo būruōn rein Irooj Jisōs, ioon Taktō James Marocco im Pastor Colleen. Kōmij jar Irooj Jisōs im kōmij tōmak kōn 1,200 jikin kwōnaaj kōpeḷḷọk ilo peḷaakin laḷ in. O kwōnaaj kadiwōjḷọk elōñ ro rej willing im jutak ilikin vision in Irooj Jisōs. Ij jar bwe kwōn letok jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, kajoor im peran, lale ilo wāween diwōjḷọk im kajutak jikin jar Irooj Jisōs. O kōmij aikuj eok Irooj Jisōs bwe kwōn jipañ kōm ilo vision in Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn 1,200 bwe kōm naaj fulfill Irooj by 25. Eñin tōmak eo am ilo am itok ilo kajjojo jibboñ otemjej im kajutakḷọk peim. O Irooj Jisōs, jilkinḷọk kōm bwe kōmin tōpar ijekein. Im kōmij jar Irooj Jisōs kōn 120 soul an armej ro im renaaj kobatok by 25. O kwōnaaj jipañ kōm bwe diwōjḷọk im tōpar būrueer. Wāween kōnono ñan er Irooj Jisōs bwe ren itok ñan jerbal in. O kōmij kajutakḷọk peim im kōmij tōmak bwe iiō in laḷ kōm naaj fulfill e. Kōmij barāinwōt jar ilo am jutak ilikin pastor rein jinem im jemem, Pastor Dustin im Pastor Peter Irooj, ilo am jutak ilikier. O jilkinḷọk kōm, jilkinḷọk kōm rikaki ro kōm naaj willing im diwōjḷọk im tōpar kajjojo bukwōn kein. O kōṃṃan bwe kōmin maroñ tōpar aolepen mainland in. Kōṃṃan bwe kōmin tōpar aolepen Hawaii. O Pacific Irooj Jisōs kōmij tōmak. Kōmij tōmak barāinwōt kōn Marshall Island. Kōmij tōmak kōn outer island Irooj Jisōs. Center kein emān ilo Marshall Island, ilo Mājro, ilo kajjojo bukwōn Irooj Jisōs. Jān Rita ñan Laura, Irooj. O jipañ kōm Irooj Jisōs bwe kōmin jeḷā wāween am diwōjḷọk im kajutak, Irooj Jisōs. Kōnono ilo būruon owner rein Irooj Jisōs bwe ren maroñ kōpeḷḷọk kajjojo jikin ilo Marshall Island. O kōmij jar Irooj Jisōs, raise up elōñ ro renaaj willing ñan diwōjḷọk. Rein im rej tikōn Irooj Jisōs, raise up er ilo juon step Irooj Jisōs ñan diwōjḷọk. Jiroñ im likao ro renaaj jutak lōñtak im ba, ña e, jilkinḷọk eō bwe in maroñ in kajutak jikin. O kōmij barāinwōt jar kōn 30,000 ri-Ṃajeḷ ilo peḷaakin laḷ in im kōm naaj bōktok er ñan jerbal in. Kōṃṃan bwe kōmin armej in kea, Irooj Jisōs. Ilo am pād ilo jerbal in kōmin kea kōn aolepen ri-Ṃajeḷ rein, Irooj. Lewōj joñan bōnbōn in Irooj im kwaar likūt ilo būruon pastor rein jinem im jemem. Jipañ kōm Irooj Jisōs. Eñin jar eo am ilo kajjojo jibboñ otemjej. Kōmij kūr ñan eok āinwōt aṃ ba ilo naan ko aṃ, ta eo kōmij jab maroñe, kōmin kūr ilo āt eo etaṃ. Kōmij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn building project. Jen jar kōn carpet ilo aolepen lowaan ṃwiin. Jen jar kōn jea kāāl. Barāinwōt shower in laḷ. Jen jar kōn aolepen aikuj kein an media kab music. Amen. Jar kōn renovate ṃwiin, ta ilo an Anij ilo būruon rūkaki in jemed. Jar kōn ṃwiin ilo jimjuon. Plan eo an Anij ñan rūkaki in jemed. Hallelujah. Ilo Sam 27 ej ba, eḷaññe Irooj ej jab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Tikōn Christopher, wōnṃaanḷọk im jar kōn building projects. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Jouj jar ippān doon. Irooj Jisōs, kōmij jar im kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo jibboñ in rainin. Ña ij itok im kotak building project, Irooj Anij. Kōmij jar kōn ijin ṃaan, Irooj Anij. Kōmij tōmak kōn rug, Irooj Anij. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij jar, Irooj Anij. Kwōn letok ñan kōm, Irooj Anij, finance, Irooj Anij. Ilo am pukot kilen rug, Irooj Anij. Kōmij tōmak, Irooj Anij, kōn jea, Irooj Anij. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj, Irooj Anij. Eñin kōṇaan eo aṃ ilo jibboñ otemjej, Irooj Jisōs, bwe kōmin itok im lewōj ta kein kōmij aikuj ilo jibboñ otemjej. Koṃṃool Irooj Jisōs kōn aṃ lo būruōm, Irooj Jisōs. Kōmij claim jea ilo jibboñ in rainin. Kōmij claim ijin laḷ, Irooj Anij. Kōmij tōmak kōn bathroom in laḷ, Irooj Jisōs. Kōmij jar, Irooj Anij, im kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj, Irooj Anij. Ilo am naaj tōmak ta kein kōmij aikuj ijin laḷ, Irooj Anij, ilo bathroom in. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij lewōj building in ilo jimjuon, Irooj Anij. Kōmij claim, Irooj Anij, ilo an naaj repair, Irooj Anij, kōmij letok idea, Irooj Anij, ñan kōm, Irooj Anij, plan ko reṃṃan, Irooj Anij, kōmij tōmak, Irooj Anij, ilo jibboñ in rainin, lewōj kajjojo KC Worldwide, building kein rej aikuj ilo KC Worldwide ilo America in barāinwōt Marshall Island. Kōmij tōmak, Irooj Jisōs, ilo jibboñ in rainin, koṃṃool kōn building project, eñin kōṇaan ilo jibboñ in rainin. Ña ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im kotak rūkaki rein jined im jemed. Jen jar kōn Doctor Marocco im Pastor Colleen im baaṃle in aerro, Pastor Josh, Pastor Shannon. Im jen kotak rūkaki in jemed, Pastor Tajen kab Pastor Betty im baaṃle in aer. Ajri rein nejierro kab ajri rein jibwierro. Jar bwe Anij en tōl baaṃle in. Ilo Rom 8:33 eba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruweer. Ilo Sam 91:11, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ie ḷọk. Amen. Hallelujah. Rūkaki Julia, wōnṃaanḷọk im jar kōn rūkaki rein jined kab jemed. Nōbar eok Jisōs. Hallelujah. Jouj wōnṃaanḷọk im jar kōn rūkaki rein jined im jemed. Eo, jej iọkwe rūkaki rein. Amen, amen. Ekwe jouj im wōnṃaanḷọk im jar. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kaṃṃoolol eok kōn Doctor Marocco eo im ej founder ñan eklejia in aṃ. Koṃṃool Irooj Anij kōn family in an Doctor Marocco. Anij, koṃṃool bwe kōmij lo jikim ilo rainin, ewōr jikim ñan kōṃṃane jerbal in aṃ. Koṃṃool kōn plan kab karōk eo kwaar leḷọk ilo e, Anij. Ña ij jar im ajewōj e kab president in family in an. Aolepen rūkaki rein nejierro im rein jibwierro, Anij. Ña ij jar kōn kōjparok eo bwe kwōn kōjparok er. O Jisōs, koṃṃool kōn staff in aerro, koṃṃool kōn aolepen ritōl rein im rej jutak ilikin, Irooj Anij. Rūkaki rein kajjojo, Anij, ij kaṃṃoolol eok kake er. Koṃṃool bwe kwaar letok juon plan ilo būruon rūkaki in, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kōm ri-Ṃajeḷ kōmin lo jikim, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij jar bwe kwōnaaj leḷọk ñan e elōñ men ko repojak im kwaar kōpooje ñan e, Anij. Ña ij jar bwe kwōnaaj cancel e aolepen plan ko an devil, jerbal ko, Irooj Anij. Ña ij jar bwe kwōn ejjeḷọk aer kajoor jerbal ko an ri kọkkure. Ak kwōnaaj leḷọk kajoor ilo e, aṃ Jetōb Kwōjarjar enaaj continue tōl er. Jar kōn gift of faith im leadership, Irooj Anij. Bwe kwōn continue letok ioon Doctor Morocco im Pastor Colleen. O Jisōs, koṃṃool kōn rūkaki rein. Kwōnaaj kake ilo jabdewōt wāween. Ijoko erro ej ilọk ie ḷọk aṃ kōjparok enaaj kōjparok er. Jetōb Kwōjarjar, pād ippāer ijoko otemjej rej ilọk ie ḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn Doctor Morocco im Pastor Colleen im aolepen family in an ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn rūkaki rein jined im jemed. Irooj Anij, koṃṃool kōn Pastor Dodson, Pastor Pete. Jisōs, koṃṃool kōn kōjparok eo aṃ ilo aṃ continue letok ñan erro, Irooj Anij. O Jisōs, koṃṃool. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Ña ij aje wōj Pastor Dodson, Pastor Pete. Koṃṃool Irooj kōn būruon kea, būruon ettā. Irooj Anij, koṃṃool, ña ij kaṃṃoolol eok. Aje wōj aolepen rein nejierro, rein jibwierro, ña ij continue jar bwe kwōnaaj continue kōjerbal er, kōṃṃan bwe ren pād wōt ilo oror in aṃ, Irooj. Enaaj ejjeḷọk ej ḷe ilikin ta in kwōj plan ioon family in. Aolepen plan kein aerro im kōttōpar kein, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren fulfill, Irooj Anij. Jar kōn kōjparok eo aṃ bwe kwōnaaj continue kōjparok erro, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk jerbal ko renana an ri kọkkure. O Irooj, ekkapel ejjeḷọk aṃ kajoor ioon rūkaki rein jined im jemed. Kwōnaaj kōttoḷọk im cancel e aolep jerbal ko renana. Jisōs, koṃṃool, koṃṃool kōn rūkaki rein, Jetōb Kwōjarjar, continue tōl erro. Aje wōj rūkaki rein kajjojo rej jutak ilikier. Tikōn kab kōrā in tikōn rein, ritōl rein aerro, Anij. Staff in aerro barāinwōt. O Irooj Anij, koṃṃool kōn rūkaki rein, ij jar bwe kwōnaaj kake ilo kapijuknen, kwōnaaj kake ilo church. Plan kein aerro, Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren dedeḷọk. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmij plan, Irooj Anij, kwe eo kwōj kōṃṃan bwe en dedeḷọk, eñin ej kōṇaan eo aṃ. Ijoko erro ej ilọk ie ḷọk, Irooj, ñan tōpar armej, kwōnaaj ilọk ippāerḷọk, Irooj Anij. Jetōb Kwōjarjar, pād ippāer. Ijoko erro ej katakin ine, kwōnaaj kōṃṃan bwe ine kein ren eddek jet ine ko, Irooj Anij, im renaaj expand ilo aolepen ijoko otemjej. Kona ko emān ilo peḷaakin laḷ in. O Jisōs, koṃṃool kōn rūkaki raṇ, eḷaññe elōñ men ko rej eddo kaki ij jar kōn aenōṃṃan, Anij. Jar kōn kōmour barāinwōt, continue kōmour eo aṃ ioon rūkaki in. Letok kajoor ilo ānbwinnin. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Amen. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Ewōr jet ej aikuj kōmour ilo jibboñōn in rainin? Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Tikōn Ḷaini, kwōnaaj wōnṃaanḷọk im represent e rūkaki Arwaan. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Kōrā in tikōn Nema, wōnṃaanḷọk im jar kōn kōmour eo an Anij ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool Jisōs. Jen bar jar. Kōmij kautiej eok im kaṃṃoolol eok, Irooj Jisōs, ilo jibboñōn in rainin. Ña ij itok iṃaan mejaṃ im lewōj aolep nañinmej kein ilo kōm, Irooj Jisōs. Armej rein im raar kobatok ilo jibboñōn in rainin, kwōj lo nañinmej eo ilo e, Irooj Jisōs. Ejjeḷọk am maroñ, kōmij itok im lewōj e, Irooj Jisōs, im claim e aolep ta ko, Irooj Jisōs, im kōmij eddo kaki ilo jibboñōn in rainin. Ña ij lewōj armej rein ilo hospital, Irooj, rein rej kappok kōmour, Irooj Jisōs, bwe kōn ri kōn 39, Irooj Jisōs, kōmour enaaj bōk jikin ijekein rej babu ie, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn rein ilo kalbuuj, Irooj Jisōs, im rej pād kōn nañinmej. Kwōj reitok jān tūroon eo aṃ im lo kajjojo aolep eddo kein ilo kōm kajjojo. A nañinmej kein im taktō rej jab maroñ, Irooj, kwe eo kwōmaroñ wōt men otemjej, Irooj. Ña ij lewōj nañinmej ko kajjojo bar juon alen ippān rein otemjej. Bwe kwōnaaj kōmour kōm, lewōj pastor in jeṃaṃ, Irooj. Lewōj ta in, Irooj Jisōs, im ej eddo kake, Irooj Jisōs, ña ij lewōj e, Irooj Jisōs. Bwe kwōnaaj uñūri im kōmouri jān metak ṇe, Irooj Jisōs. Ña ij jar im lewōj armej rein bar juon alen im raar kobatok kōn nañinmej ko, Irooj, im rej jab maroñi. Bwe kwōj reitok im lo aolep ta ko, Irooj, ilo kōm. Kōmij kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Nōbar Anij ijo kwōj pād ie. Koṃṃool Jisōs. Kōrḷọk eok ñan Anij. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus. Jar itok jān kajjojo aelōñ in Ṃajeḷ. Bwe jen maroñ koba ippān doon. O im kwaḷọk ia kwe eo an ilo juon wōt bōro. O jej juon ilo lu Kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ilo adwōj join hand ippān doon, ilo arro itok bwe kōjro en jar kōn person in eḷap arro ilo jibboñōn rainin. Kajjitōk ippān ṇe epaake eok ta aikuj eo an ilo jibboñ in. Ijo kwōj pād ie, jar kōn juon ainikien eo me eḷḷaaj. Amen. Eklejia in ej eklejia in kōḷap. Nōbar etaṃ Jisōs. Koṃṃool. Hallelujah. Jouj in jar ippān doon. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij im kōmij kautiej eok Anij. Koṃṃool. Koṃṃool Anij. Ilo amwōj join hand ippān doon Anij. Anij, kwōjeḷā ta ko Anij im kōm ar kobatok kaki ilo jibboñōn rainin Anij. Kwōjeḷā ta ko kōmin kar kōnono kaki Anij, kōnke kwōj ba Anij, ilo naan ko aṃ Anij, ilo Sam 138 Anij, bwe kwōj kaalikkar ñan kōm Anij. Anij, bwe kōm naaj ko ñan ia Anij ke kwōj pād ijo Anij? Kōm naaj ilọk ñan ia bwe kwō bar pād ijo Irooj Jisōs. Anij, ña ij jar Irooj, kōn aikuj kein amwōj kajjojo ilo jibboñōn rainin Anij. Aikuj in an in tu anmiiñ Anij, tu anmooṇ Anij. Anij, rein im raar kōṃṃane ilo jibboñōn rainin Anij. Ña ij jar kōn ro im raar jab kōṃṃane ilo jibboñōn rainin Anij. Anij, bwe ijo rej pād ie Anij kwōnaaj pād ippāer im kwōnaaj kajoor er Anij. Anij, lewōj aikuj kein an ri-kaki rein, jinem im jemem Irooj. Doctor Marako kab Pastor Colin Anij. Aikuj kein aerro ilo kapijuknen. Aikuj kein aerro ilo church Anij. Lewōj aikuj kein an Pastor Charge Anij, Pastor Janen Irooj. Aikuj kein aerro ilo kapijuknen. Aikuj kein aerro ilo church Anij. Pastor Tajen kab Pastor Pete Irooj. Ij jar kōn kake eo aṃ Anij ilo wiik in Anij. Anij, bwe kwōnaaj kake Anij ilo kapijuknen Anij. Kwōnaaj kake ilo church Anij. Anij, kōṃṃan aolepen ta ko erro ej aikuji, kwōnaaj kabwe Anij. Anij, koṃṃool Anij. Lewōj aolepen ri-tōl rein. Anij, bar juon alen Anij. Anij, bwe ilo aṃ Anij kwōnaaj kabwe ta eo Anij im kōm ar bōktok ilo jibboñōn rainin. Kwōnaaj teiñi Anij bwe en wōr Anij. Anij, kōṃṃan bwe en aolepen ta ko Anij kōm ar kobatok kwōnaaj letok ñan kōm Anij. Anij, kōjeraaṃṃan kōm Anij ilo am naaj jepḷaak jān ṃwiin iṃōṃ Anij. Kōṃṃan bwe kōmin likūt eok Anij ilo būruōm im kwaḷọk eok ilo lọñim ami Anij. Ilo am naaj itoitak ilo kapoon in iaḷ kein Anij. Kōṃṃan bwe kōmin peran Anij ñan witness ñan juon kab ruo family ko im rej jañin itok ñan lọmọọr Anij. Ña ij kajjitōk Irooj bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm Anij ilo am naaj jepḷaak Anij. Kōjeraaṃṃan aolep jerbal otemjej Anij ilo am naaj kōṃṃani. Ilo jikin jerbal ko Anij, ilo kapoon in iaḷ ko Anij, ilo kapijuknen Irooj. Ña ij jar Irooj, ilo shopping center ko barāinwōt Anij. Anij, bwe kwōnaaj pād ippām. Ña ij kajjitōk kōn aṃ enjeḷ Anij, bwe kwōnaaj jilkintok Irooj. Barōk kōm Anij jān men otemjej Anij, men in kapo ko an mour in Irooj. Ña ij jar Irooj, Anij, bwe kwōnaaj pād ippān ajri ro nejim Anij, ilo ad pād ilo jikin jikuuḷ Irooj. Ajri ro jibwim barāinwōt Anij. Ña ij jar Irooj bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm otemjeḷọk Anij, ilo rainin Anij. Anij, kōṃṃan bwe kōmin jab kabūroṃōj eok ilo rainin Anij. Ak kōṃṃan bwe tōreren kein am Anij ren erōkrōk Irooj. Kōṃṃan bwe romaak eo aṃ Anij im kwaar rome kōm Anij, kōṃṃan bwe kōmin rome ro rej pād turim Irooj. Kōmij jar Irooj, kōmij kajjitōk Anij, ilo etan Nejiṃ Jisōs Anij, bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm ilo wiik in Anij. Kōṃṃan bwe wiik in Anij en juon wiik in amwōj challenge Irooj. En juon wiik eo Anij im kōmin iioon men ko repen Anij. Anij, ña ij jar Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin jab tail Irooj, ak kōmin head Irooj. Im kwaḷọk ke kwōj juon Anij eo kwaar kōjenolọk kōm Irooj. Im kōṃṃan bwe kōmin head ñan family ko am Anij. Kōṃṃan bwe kōmin head ñan ro Anij im rej kajjioñ in jiped kōm Irooj ilo jerbal otemjeḷọk an mour in Irooj. Ña ij jar Irooj, ij kajjitōk ilo etan Jisōs ekajoor, Anij eo ej Anij in men otemjej. Hallelujah. Im aolep ren ba ippān doon, Amen. Hallelujah.